چره مره تنها بنه‌یی؟ پیله رهبرٚ وسی کی سرودخانأنَ هیدایت کونی. صبحٚ سرٚ آهو آهنگٚ امره. داوودٚ مزمور. ای خودا، می خودا، چره مره تنها بنه‌یی؟ دور ایسه‌یی و مره نجات ندی و می ایجگره صدایَ نیشنوی. ای می خودا، روز ایجگره زنم، تره دوخوأنم، ولی جواب ندی. شبانم هتو و هیچ ذره ساکتَ نبم. ولی تو قدوس ایسی. ایسرائیلٚ حمد و ستایش تره ایتأ تختٚ مأنستن ایسه کی اونی سر نیشته‌یی. امی پئرأن تره توکل بوکودیدی. هتویه تره توکل بوکودید و تو اشأنَ نجات بده‌یی. تی ورجه فریاد بزه‌ییدی و خلاصَ بوستید. تره توکل بوکودید و شرمنده نوبوستید. ولی هچین ایتأ کلمٚ مأنم، اینسان نییم. آدمأن مره عار دأنیدی و قوم مره کوچیکَ کونی. هر کی مره دینه رخشنَ گیره. مره طعنه زنیدی و خوشأنٚ سرَ تکان دیدی و گیدی خوداوندَ توکل دأره. پس وأل خودا اونَ خلاصَ کونه. خودا اونَ نجات بده. چره کی فیکر کونه خودا اونی جا راضییه. ولی تو مره می مارٚ شکمٚ جا بیرون بأوردی و جٚه او وختأنی کی شیرخوره زأی بوم، می پوشت و پناه بی. جٚه وختی کی به دونیا بموم، تره بیسپرده بوبوستم. جٚه او وختی کی می مارٚ شکمٚ جا فارغَ بوستم، تو می خودا بی. می جا دور نوأییسن. چونکی سختیأن فأرسن دریدی و کسی نیسه کی کومک بوکونه. خیلی نره گابأنٚ مأنستن می دورَ بیگیفته دریدی. باشأنٚ کله‌ورزأیأن مره محاصره بوکودید. خوشأنٚ دهأنَ می طرف وازَ کودیدی، درنده شیرأنٚ مأنستن کی نعره زنیدی. آبٚ مأنستن فووستم و تومامٚ می خأشأن کس‌کسٚ جا سیوا بوبوستید. می دیل مومٚ مأنستن می اندرونٚ میأنی آبَ بوسته. می زور و قوت ایتأ تیکه سوفالٚ مأنستن خوشکَ بوسته. می زوان می نکتالَ بچسبسته. مره مرگٚ خاکٚ سر بنه‌یی. سکأنٚ مأنستن مره دوره کودیدی. خیلی شرورٚ آدمأن می دور حلقه بزه‌ییدی. می دست و پایَ سولاخَ کودیدی. تأنم تومامٚ می جانٚ خأشأنَ بیشمرم. اوشأن خیره بوستیدی و مره فندرستن دریدی. می لیباسأنَ خوشأنٚ میأن سهم بوکودید و اوشأنٚ وسی قرعه توده‌ییدی. ولی تو، ای خوداوند، می جا دور نوأییسن. تو کی می قوتی، هرچی زودتر مره کومک بوکون. می جانَ شمشیرٚ جا خلاصَ کون و می زندگیَ جٚه سکأنٚ دس. مره شیرٚ دهأنٚ جا نجات بدن و وحشی گابأنٚ شاخأنٚ میأن به می داد فأرس. تی نامَ می خأخورٚ برأرأنٚ ره اعلام کونم. هو جایی کی ایسه‌ییدی تره ستایش کونم. ای کسأنی کی خوداوندٚ جا ترس و احترام دأریدی، اونَ ستایش بوکونید. تومامییٚ یعقوبٚ نسلأن، خودا نامَ جلال بدید. ای تومامییٚ ایسرائیلٚ نسلأن، اونی جا حیساب ببرید. چره کی اون مظلومٚ مظلومیتَ خوار و کوچیک به حیساب نأورده و خو دیمَ اونی جا قایمَ نوکوده، بلکی اونٚ کومکٚ ایجگره صدایَ بیشنوسته. پیلٚ جماعتٚ دورون، تی خورمکارأنٚ وسی تره ستایش کونم. او کسأنی ورجه کی تی جا حیساب بریدی، می نذرأنَ فدم. فقیرأن غذا خوریدی و سئرَ بیدی. اوشأنی کی خودا دونبال گردیدی، اونَ ستایش کونید. شیمی دیلأن زنده بمأنه تا ابد. زیمینٚ چار طرفٚ مردومأن خوداوندَ به یاد دأریدی و اونی ورجه وأگردید. تومامٚ قومأنٚ طایفه‌یأن تی ورجه سوجده کونیدی. چونکی پادشاهی خوداشینه و اونه کی قومأنَ فرمان ده. تومامٚ اوشأنی‌یم کی مال و منال دأریدی، غذا خوریدی و سوجده کونیدی، همه‌تأنٚ اوشأنی کی بزین خاکٚ جیر شیدی، اونی جلو زانو زنیدی. او کسأنی کی نتأنیدی خوشأنَ زنده بدأرید. نسلأنی کی اییدی، اونَ خدمت کونیدی و اوشأنیی کی بزین اییدی، خوداوندٚ جا خبر دیهید. و اوشأن قومیی کی هنوز به دونیا نموییدی، خودا عیدالتَ اعلام کونیدی و گیدی کی اون ا کارأنَ بوکوده.